Bo khe chini Gonopara wo mondri maimi sorkari wo. Abo ni wai tiam khe basuh taoh waipai ya kho, khe tre pho wai ya nai. Khe skang chini pha song phai ye naiphaimo kho, bo hathái, o bo kchu tha ska. Bo khe moing se. Jang bo tuisa lungka khe jang bo pho waisa nai, jang bo taoh pai ya kho. Ordek le pai ha. Jang bo, bo wainai rao khe mai chápai phi tong ou. Bo rao khe mondri tangnai rao wo, jang bo rao wo. Khe jang bo, abo ang yag sisumo. Hi jang bo rao pho, abo pho waisa nai. Bo poing tongmo, ma bo poing. Abo dei khe waisa nai. Khe jang bo lungka wo khe, naisdi bo bsa thu tong bo lungka ro haluh ha. Bo pho se lungka yag sisu la bo mphang tonma. Bo se pung nai, jang bo te lukhlai khe. Khe jang, jang tre tongphi ou, jang sahka wo ang phruhphi nai. Jang bai khe, jang bo pho tre waisa phi nai bo. Khe bo khe moing se, betha moing chu se ha. O building paka msouh wo tong dei khe nuhkhlai ou. 100 kilometer rao kanai chumo hmnai da bo nouh nuhkhlai ou de. Betha dalam chu se. Betha mondri le jepho best khe tongthaoma nai ha. Rao mondri pai khe. Akhe se nuhkhlai tong, bo mphang rao khui nai. Bo rao pho nouh nuhkhlai ou de naisdi. Abo nouh rao, abo khe main road lama se abo. Khe chini mondri le jepho bo Isor phaing sukti ri ye bung pai khe. Jepho tongthaoma khe chung sorgo tong dei khe ma tong nai. Jepho rao le mang mi hing khe hathái plái khe jang jang saih dei khe nuh mi. Mang mi hing khe boro mondri khulo khe program rao chini soba rao chini thungtor rao ong khe mai rao kaikhlai hing khe chung bazar chámo Manipur bazar. Khnanai ro tong ya mai kaikhlai hing khe jepho saih kau dei. Bo para khungba khungdouh, Bichondro, Toblajoi, par para khnanai se ro mai kaikhlai ma tangkhlai hing khe. Bo pho Isor asirbad rimo bai se chini mpha chung no maya chá ye. Khe chung tre bung asirbad ri khe tre se kaham khe chung mai nai. Jang bo, jang bo rao pho tong kho, wai ya khoma, jang bo dei wai phainai bo mphang rao khe berai dum dei tong bo rao lob khuipai nai. Khe jang bo, jang waisa nai sahka wo. Bo khe bini assistant ha, driver kho bo lama wo phai tong ou. Khe bo dei se. Bo bai ye jepho Isor bung chini sahka wo bung maya chámo bai ye. Jepho apa tre bung asirbad rimo khe chung tre se kaham khe chung buskang wo. Tini brouh pho bo para khungbroi khungba wo tre se hah ni hing ye sanai rao bangma se. Jepho bo mondri somoi, bo mondri tangpai ye ja hing khe tre se brouh se bangnai chung. Mkhu khnanai bangma se hah ni hing sanai rao pho. Ebo mondri pai khe tre sa brouh bangnai hing ye chung asa ma khe phi ou. Ebo basuh se record la timo le tre pai ya, paisouh ya kho, jang pho bo dei wai nai. Jang bo ang kamo, jang bo bo tre, jang bo mphang tongmo dei. Jang bo pho bo mphang yag sisimo bo dei pai nai. Khe tongnai taoh le paisouh ya kho. Are pho apa hoih di hing ye mo ba ye hoih phi nai ha. Basuh jora steh han tong kho taoh le. Basuh sei khakchang ha. Bo khe chini Gonopara wo Ram mondri tangma ni wai di mi. O bo mphang rao pho se pai nai, khe jang pho tre waisa nai. Jang bo sahka bo, jang bo ang kamo jora. Khe jang bo sahka khe jang bo khe girja nuh hathái. Jang bo tola chini Ram mondri. O bo brouh bahcha tongmo, ya jang rao pah pai nai. Khe apa mani bung asirbad rimo bo se chung mai ou, bini phaing sukti bai se. Khe waipai ya kho, bo pah full khe waipai bo tre hoih nai ang. Khakchang ha joto no. Bo se waipai ti ha. Jang bo asuh. Khe abo lama no level khe wai ni pho. Jang bo ha tong kho tre, ajang abo wai ha hing khe abo khe plate nung ha. Bo khe chini para thangsamo lama no ha, pairi tiam no ha. Jang bo mapo msu tu ni ma. Jang bo tor de. Tor asu, tor ya sen to. Jebo sabis rao se nai. Jang bo khe lunga se ma. Skang rao apa song bere nai thamo bo lunga hing na bo. O bo mphang rao jang thesa de khe kite o bo khe lunga. Hang khlai thamo se. Khe jang bo lunga se pung ya kho sa bo ye. Pung le pung sa. Jang obo khe girja nuh se abo. Abo tin khrang khe tang temo girja nuh. Obo khe procha nuh. Khe abo lanja ma suh wai sa. Bo khe Andaraipara mondir kasama lama, Ichhoni rimo. Bo Ichhoni rimo se phaki sroh khe. Bo khe Andaraipara mondir tangma ni nouhthai wai yagmo. O, bo khe bo mondir. Bo kasamo ni haphung waikhau ye boro tangma hingmo. O, bo waima se gothe ya kho.